Cek. Bentar, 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 bentar. Ini Dwi penasaran nian nak ngedengeri kelanjutan dari cerito Asi tadi. Terus, terus, pas lagi ngeng. Pas balik, sepi kan jalan tu, e. Dio ado wong beduo dio tu. Ngiring. Dio mepet, dio tu mepet nian, Cik. Dio mepet nian, apo dio kito ngebut, dio melok ngebut, kito ini inget nian di depan Bank Sumsel itu, e. Jadilah, kito ni kan apolagi betino deh, ado pikiran tu lah jauh, agek kito keno, agek keno. Awak kena ke jalan, galak. Lain-lain, e. Lain-lain, nah, sudah, e. Jadilah, As tu lah kebingsalan nih, lah kebingsalan dia tu lah deket, e. Jadi pas dia di sebelah sih, Asi buka kaca, e. As jelek-jelek ke Asi. Diam. Diam dulu. Diam. Diam dulu. Ini ada yang lebih lucu dari omongan kau. Asi jelek-jelek kayak. Cak mana, cak mana? Jelek-jelek terakhir, cak mana? Iya, pas Asi buka kaca, Asi buka kaca, Asi mata As merah. Ya, ya, ya. Ai, mata As merah, sambil ngebut, As. Ya. Ini lucu. Ngapain lu? Oh, enggak. Bentar, bentar, bentar. Bentar. Ini cerita, cerita demi Allah, pas As SMA itu. Bentar, bentar, bentar. Denger nggak? Denger aku. Denger. Pada zaman amen sekarang, Asi nak cak itu tetep cantik tu lah. Amen zaman dulu kan memang buruk nian, wajar lah. Idak, tadi dio ngomong cak ini. Ngeng, ngeng, dio ngebut. Aku buka kaco, set. Kau bawa motor tapi ado mobilnyo. Ih, dah buka kaco helm, buka kaco helm maksudnyo. Buka kaco helm, e. Buka kaco helm, dio tu di samping ini nah. Ngeng, ngeng, di samping ini, e. Dak tengah sih. Buka kaco helm masih, Mak. Ya, ya, Mak. Tolong, Dik. Habis itu oleh lanangnya tepaknya rai kau apa? Tolong pakai ke helm ya, Kak Said. Pas nengok rai jelek itu ngebut langsung mamang itu kau. Gila langsung, langsung. Hei, jadi dah luar biaso ya. Ah, ya Allah, menges pula. Memang banyak pengalaman kito ni di mana bae. Saus, saus, minum cap panda, Cing. Nah, tumpah punya aku. Cak mano ambek lagi? Ambek duit, ambek duit. Gogok, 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 gogok. Ah, sudah lah. Bukan ngomong-ngomong, ada dak curhatan ini? Ada dak curhatan? Ambek di lemari. Ambek di lemari. Nyalok ke Kak Said dia kamu ini. Oh, ya, bukan ada curhatan-curhatan. Ada dong. Karno kalo di segmen 3 kita sudah masuk di Cek Curhat Cek. Salah kan? Salah kan? Bagus. Ditarik. Aku cak dak katek harga diri lagi di sini, dijenggot, ditampar. Agung, aku kena kau. Dijambak dia di sini ya. Ulangi lagi, ulangi lagi. Karena kita masuk di segmen Cek Curhat Cek. Nah, sudah ya, jadi kau. Melo, oh, di sini aku dak lemak nah, di sini sakit kursinyo. Social distancing, gitu. Iya, social distancing, no. Tapi dak apa-apa lah, kita kan karena kami sudah pakai masker, nah. Kak, tolong Kak edit masker yang bagus. Idak, kan kito kan sudah pas masuk, kito kan rapid test berkala, secara berkala juga. Terus juga pas sebelum masuk kito sudah cuci tangan kan. Kayak itu. Oi, geser, jangan parak nian situ. Dah yuk kita ngomong nih. Kita bacain curhatan nih yang pertama. Ini curhatan dari 089625 sekian sekian. Cek, aku ni nak nyari cewek yang serius. Tapi ngapo sekarang ni susah nian cari cewek yang serius? Minta solusinyo, Cek. Terus, Cek, presenter pernah dak ngalami? Cek, yang serius, e? Cek, nak cari cewek yang serius. Kau tuh salah. Jangan cari cewek nak serius. Cari cewek asi namonyo. Perasaan aku belum pernah nemu namo betino serius. Iyo. Ndak, wajar kau dak ketemu-ketemu. Kau nak nyari cewek apo nak ngambil rapot serius? Iyo, lagi ditarik timnas kau nak serius-serius. Heeh, kau serius kagek dimatikan mik kau ketika ngomong. Iyo, amen nyari cewek, nyari cewek yang serius. Pas dia lah jadi bini, e, di rumah nak serius, kau tekengkeng, nah, tekeras dalam rumah itu, e. Bukan, lagi nonton TV. Tekeras no, dak ado pacak lagi nak tetawo. Diem, diem, diem. Tahu nyari bini ni tadi. Nah, jangan serius ni. Jangan. Bukan nak nyari cewek, aku patung, tekeras. Nah, kalo kalian pernah dak ngalami kato dio? Nyari yang serius. Iyo. Kalo kami sih sebagai wanita, ya kodratnya hanya menunggu. Pengen diseriusin, ya. Iyo. Jadi, ye, wanita nih, apalagi sebagai wanita, kito tuh cuman nyari, cuman pacak nunggu dan menilai. Kalo misalnya selamo kito nunggu, kito menilai, kau denger, mano lanang itu serius, serius dak apo samo kito, idak, bukan serius samo kito bae, tapi baik dak samo kito bae, tapi baik jugo dengan keluargo kito, dengan kawan-kawan kito, menghargai dak apo yang sudah kito lakuke, dak cak itu. Bukan nyari yang serius bae. Betul. Sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi, jangan pecak kegantengan nih, nah, kamu, e. Jangan pecak kegantengan, iyo, lah, idak seberapo, e. Bener. Pecak iyo-iyo nak banyak-banyak cewek. Agek amen lah tegep, ah, belum momennyo bae, sayang, aku nak ngomong kemaren. Nah, bener. Kamu, e. Dari hati yang paling dalem itu. Aku nih mewakili perasaan sahabat aku, temen aku sebenarnya. Betul. Cuman ndak bisa di sini aku jelas ke siapa, tapi kameramen pasti ngerti. Iya, karena kalo nak dijelas ke siapa sahabat Dwi itu, memang dia dak ngakui Dwi ini sahabat, cuman Dwi bae yang ngakui. Oh iya, heeh. Nah, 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 langsung curhatan selanjutnya. Nomor berapa nih? Dia dua. Agak, dak terbaco, agak kurang min dio ni matonyo. Oh, ini dari Cek Curhat, Cek. Dari 0853 sekian, sekian, sekian. 0853, weh, sebut. Heeh, jadilah. Cek, ngapo lah tetanggo tu galak cerodean? Kalau kito ado masalah, dio cak tau duluan, padahal kito dak ngomong. Cek Eko, Cek Asi, Cek Dwi pernah ngalaminyo dak? Pernah dak? Nah, jadi maksud dio tu, Bi Cek Asi, dio ni kalau di rumah itu ado masalah, tapi pada saat ado masalah, tetanggonyo lah tau duluan. Dio lah pecak dukun tetanggo kamu ni, iyo, jangan-jangan amdak tu titisan. Dak tu laki kau main ke tetanggo itu, jadi dio tau duluan. Banyak tetanggo yang cerodean. Banyak. Banyak. Apolagi Bi Cek Asi kan tinggal di Jakabaring ujung sano, eh. Ado yang cerodean. Aduh. Jadi, eh, ceritonyo cak ini. Kan ini apo tu namonyo? Ado yang baru beli kulkas, eh. Ado yang baru beli kulkas. Nah, datanglah, cukuk, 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 cukuk. Nah. Itu kulkas tu bekaki ya, pucuk, pucuk, pucuk. Idak, maksudnyo ngeng, cak itu, ngeng. Dianterke, dianterke oleh. Sudah datanglah kulkas tu. Oh, tau lah ibu-ibu ini nanyo yang beli kulkas ini, iyo, yang beli kulkas ini ni memang dio tu, ya, memang dio tu lah suaminyo tu lah sudah divorce kan. Jadilah dio tu punyo anak duo. Dio beli kulkas, eh. Itu cucuknyo kau. Idak, dio beli kulkas, eh. Pas dio beli kulkas, woi, ibu-ibu itu langsung, "Dari mano duit itu?" "Dari ini." "Siapo yang melikenyo itu?" Cak itu. "Tebayar dak ini?" "Pasti itu tuh ini kredit ya, itu kredit berapo taon lah ya dio tu." Langsung cak itu. Nah, itu namonyo tetanggo cerodean, bener-bener. Dan sebenarnyo cak ini, pemirsa, kito dak boleh jadi Tuhan untuk apo ya, untuk wong lain, mak itu. Kito dak boleh ngejudgement wong tu buruk. Emang kito ni siapo sih? Emang kito ni lah sempurna nian? Emang kito ni suci nian? Kito dak boleh cak itu, kayak dak boleh ngeliat wong, misalnyo cak ini sih, aku ngeliat si Asi nih. Is, Asi nih. Pastilah ini mainan om-om ini, ini, ini. Kito dak boleh cak itu. Kito dak boleh ngejudgement wong cak itu, mak itu, nah, dak boleh, mak itu. Karena kito dak tau cak itu. Emang yang ngomong, emang kau suci, emang kau sempurna ya? Kalau aku sih, kalau dio ngomong cak itu, oh, berarti dio sirik sih sama aku, bener gak sih? Kayak, berarti aku satu langkah di atas dio, mak itu. Dan dio memang dak mampu, jadi dio cak itu. Betul. Dan memang cara menanggapi wong cak itu, kito jangan terlalu ambil pusing, karena semakin kito tanggapi wong cak itu kan memang jauh di bawah kito, akan berefek buruk ke kitonyo cak itu. Nah, jadi dio ngomong-ngomong apapun terserah, kito tetap begawe, tetap cari duit, bahagiake keluarga kito, tetanggo nak ngomong apapun terserah kamu cak itu. Nah, karena ado pepatah, tangan cuman duo, bukannyo untuk nutup mulut, tapi nutup telingo. Tutup kuping bae, paling nombor, ya. Jadi, dan memang banyak cak itu ya. Kita lanjut ke curhatan yang ketiga di malam hari ini. Cek Curhat, Cek. Adi dari Ogan Ilir. Cek, ngapo sampo bayi itu diciptake idak pede di mato, sedangke sampo wong dewasa pede di mato? Karno mato wong dewasa lah banyak duso. Galak nonton video dewasa. Galak nonton. Ah, kamu jangan nonton. Apa lagi? Nonton film. Idak boleh. Idak boleh. Makonyo galak pede. Mato tu dipake untuk nyingok. Untuk maco Quran. Nah, betul. Nah, gimana pacar nonton tadi? Pede di mato samo pede di ati ujung-ujungnyo. Nah, makonyo, Adi, berentilah kau, apuslah, bapak kau nonton. Di, bapak kau nonton. Ini dak disensor, Adi, Ogan Ilir, bapak kau nonton. Dah, dah, panjang, Nen. Ye, berenti, ye. Hapuslah VPN di HP kau juga, hapus. Ya Allah, ih, jijik nian. Bau. Cepat. Wong nyuruh baca curhat, dibaca. Cek Curhat. Enggak apa-apa, enggak apa-apa, enggak apa. Yang keempat, yang keempat. Cek Viral, eh, Cek Viral, Cek Curhat, Cek. Ini dari Mala. Di mana? Dak katik dari di mano ya? Kita telepon dulu ya. Mala. Mala di mano? Di rumah, di rumah. Ini dari Mala. Cek, katanya gunung. Disungki tu caknyo. Mala, iya, budak ini percaya. Dak tu malapetaka. Ini, ini. Bisa jadi malas-malasan. Cari yang lucu cepet. Mikir, mikir. Malamar kamu. Eh, gitu, gitu. Cek, Cek, katonyo Gunung Merapi itu gunung yang aktif, tapi ngapa pas ditelepon dak aktif-aktif? Habis kuota. Nah, kamu belum pernah betanyo gunung asli nih, apo dio aktif apo ndak aktif? Gunung belakang rumahnyo. Oh. Ngapa gunung tuh aktif? Gunung Merapi itu katanya aktif, tapi ngapa ketika ditelepon ndak pernah aktif? Ngapa? Jawab dong, ngapa? Berarti kau ndak penting. Ah, berarti nomor kau diblokir. Nah, berarti Gunung Merapi itu nandak ngomong sama kau. Sesuai, dio dak galak serius dengan kau. Mala, Mala. Malaria, malaria. Malapetaka. Aduh, pusing kau. Kepala ibu malaria. Ai, dah, sudah. Caknyo wong yang cak kau ni, Mala, harus ditarok ke demo depan sekali. Biar keno gas bae. Biar keno gas air mata. Uh, tuh dia. Terpental. Ngomong nanya lah dio dengan para polisi tuh. Kak, Kak, aku nak nanyo. Ngapa? Iyo, ngapo, uji polisi. Ngapo lah, Kak, Gunung Merapi kan ujinyo aktif. Tapi ngapo kapan ku telepon dio dak aktif-aktif, aku ber. Dah, dah. Ya Allah. Gacang. Musnah ujinya, uji dia. Uji dia, kau goleng bae dulu di jalan itu, agek kulintas pakai mobil yang besar itu. Apa dia? Dak lucu ah, dak lucu ah, dak lucu. Sesuai lah. Aku ada baca komen di YouTube ya. Aku baca komen. Apa dia lah budak ndak lucu perasaan. Memang haters katek agok kau ya. Komen. Eh, kau eh yang ngomong kami dak lucu. Kau duduk dak di sini? Eh, bukan lucu. Kau dak tahu perjuangan kami nak lucu. Kau jingoklah di YouTube Cek Viral Cek tu ada komen. Apa budak ni ketawa-tawa padahal dak lucu. Karno kau mainnyo kurang jauh. Iya, kau harus main ke Sekayu. Makanya Kampung Selarai Indah. Baik, kito lanjut ke curhatan yang berikutnyo. Cek curhat, Cek. Cek, ngapolah lanang ini galak kanji dengan betino lain, padahal lah punyo pasangan? Kalau ditanyo, katonyo main-main be, hiburan bae. Apa dak katik hiburan lain selain betino? Silakan betino jawab. Aku eh, aku eh. Dak tahan lagi dia. Bingung aku lagi. Gitu. Gitu. Ngapolah lanang galak kanji dengan betino lain. Jadi pada saat kegap dia cuma ngomong cuma hiburan bae. Kalau aku jadi betino itu, aku saranin ke kau untuk stop, berhenti, kau cari lanang lain. Seburuk apapun masa lalu kau dengan lanang itu, kau berhak untuk bahagia, oke? Betul. Wow. Caknya ini di quotes terakhir. Hidup duit. Iya. Hidup duit. Hidup. Hidup. Jadi kayak, iyo, kalau kau lah tahu cak itu, yo stop, berhenti, untuk apa lagi cak itu nah. Bener gak sih, Asi? Bener. Iya. Jangan lolo lantak cinta. Cak Ah, bener. Kau bener eh, amalah berkali-kali. Aku kawan Asi nih, aku kesel nih dengan kawan Asi nih. Dia telepon, iyo, kan jadi aku ngomongin cak ini. Bukan, bukan, bukan. Jadi aku bilang cak ini dengan kawan Asi nih. Aku bilang cak ini dengan kawan Asi. Oi, berhentilah kau nih. Awak cantik ini, ini. Iyo, ini bukan kali pertamo, kali ketigo cak itu. Ini, ini. Kesel aku, kesel. Betul. Aku jadi katonyo tadi kawannyo. Kawan aku nih kan, ini nah. Ini. Nah, jadi memang kito harus selalu berpikir positif dan jugo kalau nemu cowok cewek itu jangan dideketi terus, buangke pelan-pelan. Betul. Karena cewek itu pengen nyari yang terbaik, cewek itu nah, dak galak disakiti juga. Ndak apa-apa kau terimo lanang itu, tapi kau abiske duitnyo. Kau bikin miskin dio. Setuju. Ah, ya. Setuju. Kalau misalnyo kau tanyo, amen besok-besok ado paku keluar dari perut kau, aku yang ngirim. Ai, dah itu terus sih, paku terus, paku terus. Paku dan kapak. Ah, pedih sih, dak lucu nian. Ih, dah males deh. Cak jo kau deh haters di YouTube itu. Sekarang dak lucu deh. Cak jo duit. Dia. Dah, besok minggu depan dak usah ajak lagi. Apa sih? Paksa makan banyak bungkus. Oke deh, itulah tadi curhatan-curhatan yang sudah dikirim sama orang-orang viral. Jadi kalau misalnya orang viral belum semua kasih sudah ngirimke video, terus juga ngirimke curhatan. Terus kirimke video yang menarik tentang seputar Kota Palembang atau sekitarnyo. Terus curhatan juga boleh. Kirimnyo di sini. Cek Viral Cek. Ai, dah. Nah, pokoknya kirimnya di sini ya, ado Instagram dan juga WA kami. Dan jugo makasih Mang Cek Bicik yang sudah ngerewangi rewang viral hari ini ye. Terus jugo makasih sudah nyaksike Cek Viral Cek, terus saksikan Cek Viral Cek setiap hari. Setiap hari, setiap malem minggu. Setiap hari Minggu. Setiap hari Minggu. Lah berubah ya jadwal kok. Memang dari dulu. Setiap hari Minggu jam 10 malem, tentunya hanya di Pal TV memang punyo kito. Dan akhir kata. Lagi dulu. Quote dong. Quote. Kak, bongkos dan nak cepet-cepet nian kau ini. Kau juga ngomongi dio ini presenter baru. Amnesia di kau ternyata. Seperti biaso kito ado quotes di akhir acara. Kalau aku mungkin dak tahu ini berupa quotes atau idak, boleh dicari dulu kamu tuh biar ini. Iya, iya. Betul, betul, betul. Dear para anggota DPR, engkau diberikan amanah untuk mewakili jutaan rakyat Indonesia dalam menghasilkan kebijakan-kebijakan hebat yang akan mensejahterakan rakyat. Berlakulah adil, jujur, dan amanah sesuai dengan janji jabatanmu. Tepuk tangan. Biar dieditlah, biar diedit. Iya. Dan memang itulah quotes dari Mang Cek Eko dan berikutnya ini quotesnya datang dari Dwi. Nah, Dwi terus ini. Oh, ini be. Setiap detik sangatlah berharga. Oleh karena itu, waktu mengetahui banyak hal termasuk rahasia hati. Aduh, sekali lagi, sekali lagi. Salah baca aku tadi. Salah baca. Aku capek ini. Eh, ini baca di sana salah pulo. Jadi ini quotesnya, jika kamu tidak menemukan buku yang kamu cari di rak, maka kamu bisa menulisnya sendiri. Sudah, tepuk tangan be, yo. Dah, itulah jadi quotes-quotes yang tidak penting tentunya, eh. Makasih Mang Cek Bicik sudah nyaksike Cek Viral. Ini quotes dari Bicik Asi belum? Silakan. Oke. Ini rangkuman dari kami. Belum, belum, eh. Jadi, ingatlah perbedaan antara bos dan pemimpin. Kalau bos akan berkata kerjakan, kalau pemimpin akan berkata matikan mic-nya. Dah, bukan. Jangan lupo minum cincau Cap Panda. Jangan lupa inget cincau, inget Cap Panda. Apapun masalahnya, minumnya tetep Cap Panda. Inget cincau. Ingat Cap Panda. Dan akhir kata, saya Luna Maya. Dan saya Aldi Taher. Saya Angel Lelga. Dan makasih bagi yang sudah nyaksikan Cek Viral Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Matikan mic-nyo, matikan.